Ada apa? Tuh si Jenny itu nangis tuh, cari suaminya tuh. 佢老公 pun sini dia muncul, 佢老婆 dia lari tuh. Kok bisa begitu? Aku tak ada gaduh sama dia.Saya cuma kasih tahu dia tuh siram air kena saya. Jadi saya tegur dia sedikit, saya tidak marah. Kenapa kamu gaduh dia sampai nangis? Kamu boleh tanya-tanya kawan di sini.Saya ada marah dia tidak? Saya cuma suaranya tuh agak keras. 佢聽著 langsung 罵。Wah, gitu, aku sih berani pukul kamu, gitu.Hah? Wah, kalau kamu begini mau pukul aku, silakan pukul. 𠊎講，𠊎喊佢打。Masalah begini kamu tidak paham, kamu mau pukul aja. Ayo pukul, 𠊎講，𠊎企恁分佢，喊佢打。𠊎講，kalau tidak senang sama saya di sini, lebih baik saya mundur diri daripada kamu main pukul aku, 𠊎講啊。Wah, 佢敢打？Oh, kalau begitu, aku lebih baik aku mundur diri aja, 𠊎講。𠊎當傷，燙著𠊎手，𠊎辛苦。無係个老公無搭話，無係个買下話。𠊎講 tahu 無？Aku kan bukan marah sama dia. Aku tuh cuma peringatin kalau siram air tuh hati-hati karena udah kena tangan saya ini sakit.Kenapa itu salah nih? Kalau salah tidak senang, pukul aku. Kalau kamu, aku merasa saya marah dia sakit hati, kamu pukul aku aja. 𠊎企恁分佢打。Tahu sih aku 無無無樣佢喊 gitu cewek.Kalau 你打了誒，𠊎就了說你放在又想學看啊。𠊎都幫佢打話咧，𠊎個人𠊎個人咯咧。𠊎會分你死了，下𠊎想講，這下𠊎無恁痛，𠊎都真恁痛。差，𠊎牙齒也會落了。啊，polisi 都來了啊，處理你 aja。𠊎係無 salah，𠊎 cuma kasih tahu。𠊎手也有 bekas，walaupun 佢淋著啊，分佢啊。Hah? Ah, jadi, oke, kalau 你恁樣，besok tunggu bos datang.𠊎 tunggu 到今，harap bos 啊都吂到。𠊎 tunggu bosnya sampai sekarang belum. 𠊎毋愛做，𠊎食。啊，少做食，少 oke 𠊎兩儕。啊，𠊎負責喊佢拿來，啊，𠊎都愛轉古晉。也吂愛轉，較好分你吂愛。Hah? 豬肉佢食个，攞𠊎切到手。工人，大家來𢯭手做。Aku cuma kasih tahu, kamu jangan berdiri di depan, haraplah bantu sama-sama.Itu kerja sama namanya. 啊你後尾人做到會死，你們分恁輕 santai，你恁慶，大家工錢都一樣啊。係無？你樣做事你恁真，毋同心。Jadi 𠊎兜毋會，𠊎兜一日人拚做事啊，你兜人恁 santai，恁慶。你大家來賺鐳个，係無？無樣，分恁來做，大家做，無恁真做人。𠊎做麼樣罵佢啊？Kalau 你知道毋會𢯭手毋會做，毋係自家還無罵佢啊，佢淋著𠊎，熝著𠊎，𠊎有知著燒啊！𠊎講話講較響。𠊎正做講話講較響啦，hah？Kamu nggak hati-hati ya, ini kena saya ini，講啊。你們每隻人淋著水，𠊎問你會罵無啊，kalau 你都係 memang 樣講咧，都罵人啊。隔个話一隻淋著佢，佢會罵啊。Ciao kawan. Nah, kalau begitu tidak senang, kalian tidak senang sama saya, lebih baik saya mundur diri daripada kalian tidak senang sama saya. Betul nggak?Saya tidak ada kerja, saya pulang kampung pun makan juga. Hah? Saya hanya sekedar sini cari makan aja, saya bukan cari masalah kawan. Tapi tak boleh. Kita tuh saling kerja, saling menghargai.Kalau tidak benar kita tegur sedikit, kamu mau langsung main nangis, langsung melaporkan ke atasan. 摎人家拍啥个樣，淨會噭仰望，𠊎分你熝著𠊎較痛。Siapa yang sakit?𠊎 langsung 𠊎飆上，會貼𠊎衫褲貼下來。把你收做一風扇啊，𠊎使𠊎300銀啊。呀，𠊎無有拿頭家錢咯，𠊎都把你𠊎吹哦吹哦个，歕哦歕哦个啦。啊，這風扇你無拿錢，𠊎買个，𠊎吹哦个。啊，好啊。出門口差毋多了，頭先佢拿飯上來分𠊎食較飽啊，𠊎食毋落。Tapi bukan salah bosnya, salah karyawan kan, Fu?頭家留𠊎啊，喊𠊎吂好轉啊，先想下來，佢講啊。該兜工人咧，𠊎看佢个面咧，𠊎都笑出來，因為𠊎自家都，𠊎毋愛看佢兜个面哇。啊，因為你咧，𠊎得記得𠊎，哦，佢講愛打𠊎喔，pukul 𠊎喔。Kamu jangan ngomong doang, pukul coba. 你射到𠊎，𠊎 langsung 去警察廳啊！𠊎就 laporan 啊！啊，你去該警察了，該無多遠个，該 balai polis 無多遠。Aku kerja di situ, kena mereka pukul. Saya tidak ada salah. 𠊎就講佢聽，你當下咧，你有虧啊，你掂動𠊎啊，好得你無打，打𠊎無錢無打，啊，你打，做你打，打到了，打三粒無四粒，無就打腫个，毋做咩？啊，這下你又有看到 polisi 就來哇。Kenapa kamu kena pukul?Aku kerja di sini cari makan, ya kan? Saya cuma tegur sedikit, cuci gelas siram air panas kena saya. Saya tegur sedikit, mereka itu langsung main pukul.Saya kena siram, tapi saya tegur sedikit, mereka pukul. Nah, ini sekarang gimana ngurusnya, Pak? Saya cari makan di sini. Gimana ini kena pukul ini, sakit ini. Gigi mau lepas, kok ya.你係無？你把到馬來西亞亂打人無政府啊？Kawan無告啊！印尼啊，印尼都無亂打人啊！無驚敢打，敢打。佢係呢，聽到古邦邦咪練啊，𠊎𠊎喊佢，你打了講。你敢打無？𠊎喊佢打，打𠊎講，pukul，jangan ngomong doang。啊，𠊎會驚你打，痛𠊎都無驚啦。Masalah sepele sebenarnya, kawan. Kita tuh sama-sama kerja.Kita tidak tahu menahu，lagi tang ki kiau nyong lagi ba。Jika cuma kau tuh buang air itu hati-hati，kena saya，𠊎講啊。你个燒水咧，个啷你杯咧，佢仰潑下去啊，潑下去𠊎个成杯燙到𠊎囉。馬上𠊎無罵佢，分你淋到。哎呀，你係人，𠊎都袂啉酒，你同𠊎講哦。𠊎都分佢淋到，𠊎笑到瘋忒話，𠊎講話，你責備話，啊？你真真誒，𠊎講𠊎毋會做，𠊎講啊，係咪？Lagian無人啊，JP啊，做JP你啊，該爸爸都會轉了。你JP那裡間店，你對工人恁樣，該工人咧做久，做一日、兩日，一個鐘、半個鐘走忒。又會正落切切下走忒，又會做到兩日走忒，又會做到一日走忒。你也不曉笑工人啊？你笑工人，你啊，你个頭手咧，恁吊腦咧，工人你有聽叫？算𠊎咧，曉聽叫啊，聽六七個月啊，𠊎毋會聽佢啊。Cuma𠊎想到𠊎甲頭家食工啊，毋係甲若頭手食工啊，頭家還𠊎鐳啊，毋係你頭手還𠊎鐳啊。Tapi今晡日你也仰形對𠊎有人了咧，也你咧𠊎毋曉聽你兜人了啊。對無？你毋能聽人啊？該你兜人都不納𠊎，有看到𠊎面啊？啊？看到𠊎面都不納了啊，也你𠊎就做到毋強啊。係無啦？你選一把刀唔苦啊？你手片也切分啊，切肉切到啦。也切肉，豬肉60kilo，50kilo，羊肉最少30kilo啊。愛切好好个，𠊎莫切太闊啊。啊，愛曉炒啊，𠊎樣樣愛曉做了啊，曉穿，曉炒，曉切，叫梅了，𠊎都曉撈了。你尋一隻人恁乖啊，曉做个，啊，像啊个蘿蔔無落啊，隨便佢都喊𠊎洗啊，碰手nhau很啊。𠊎都一樣樣做啊，自家一句話都無講。佢講，還講，佢講，爸爸，啊，你10號毋會做，佢講，佢爸爸愛寫分你做了，佢講，OK，無事情，𠊎講，忙啲忙錢，忙个都拿出相寫來話，你買幾擺？佢爸爸咪buka洗水間啊，啊，下擺咪到三層、二層，啊，二層个，三層个，二層个，一層个都咪到炒啊。都到malam minggu鬧熱，你買啲兩層都很難嘛，幾多人啊？啊，你把到有你phải買千股个本開兜，下重重啊！你無長包包个兜，你兜个本開个兜毋係，你分个本開炸死。你愛做到壓力啊！啊，你講𠊎無，你真正無出譜个啦，𠊎無騙你。該爸爸，你愛在我，你爸爸个苦呢？你爸爸有病个，那當掉呢？仰做事，自家把做做下，一條心个去做。啊，無嘛，叫你个人話無，愛自家分佢淋到無相干吧。哎呀，你兜个人啊，你个人就係人，𠊎兜咩人？啊，𠊎分你淋到𠊎恬恬。這頭手分啊你人。該中國人就中國人，中國人兼你人頭手。𠊎分你兜人淋到𠊎就恬恬。𠊎罵你兜人，你兜人就會做操。啊？𠊎老實是𠊎是無愁你有鐳个，𠊎講，𠊎用手做啊，是算笑來个問題。𠊎手做，𠊎個個錢。哎，吂𠊎寫無做，𠊎驚𠊎無本事做啊。𠊎也出𠊎寫有做了啊，做咩事？啊？𠊎辦公單，𠊎曉做啊。啊，𠊎笑你兜人个戲，人人望望，你吂愛來个kawan。𠊎做一隻人，老老个狗樣，分你啉到𠊎恬恬。𠊎人係咩狗个kawan？你本地人，你無harga人啊。你啉到人自家罵佢个，就該做惡，就講𠊎打。𠊎無騙你啊，你个本地人，你打到𠊎，𠊎查到你嘛該。哦，你毋使你講，kawan。世界係當人啊，係啊。Tapi做人無樣，摸等良心來，世界當人个。雖然你係人，𠊎人，你係當人，你係當人。Tapi世界有話要講，係無啦？你無必要講，你看𠊎來遮人，你愛摎條狗樣，𠊎這係咩狗仔來你做啊？𠊎甲你講啊，kawan。你試著毋suka時，你會講，知無？無用，無用話。哦，𠊎毋suka你啊。你做事恁遽，第二个行，𠊎驚分你分偷笑，夾來做偷笑。Jadi kita nhìn dia Samsung saya ngai dia manager manager ah. Kan jadi nhìn dia yuk kiaja manager manager saya ngai wa. Pun kita harus tang dong ini dia ungkap nyan.Ngai kong kamu lihat, jangan panggil saya begini lah, saya tidak mau, tidak enak dengar dia ngai kong. Nanti kira saya mau jadi manajer. Saya tidak ada harap jadi manajer. Saya kerja bagus sudah.Kamu tak apa, kamu megang sini saja. Saya tidak mau jadi manajer. Saya jadi karyawan biasa aja. 連佢个本地个kasir，佢還升个manajer，佢，tak usah lah panggil manajer.Saya tu biasa-biasa aja. Saya tidak mau jadi manajer. Nanti kedengaran, gitu atau ah. Kita harus tang dong. Ya, kamu mau jadi manajer ya, 佢講啊，mau jadi asisten ya，佢講啊。哇，佢恁樣講啊，sejak kapan saya mau jadi asisten? Sejak kapan saya mau jadi manajer? Hah? Kalau kamu mau jadi manajer, ya udah, saya nggak berharap jadi manajer, kawan.Saya jadi orang biasa.太好笑啊！好笑，好笑。佢頭家講，你想下來講，望佢走，佢講，你休息下來講，喊佢望佢走啊。你有事要做，莫出去講。這種感覺，哦，老闆，你不要放心，我沒有在這裡的工作，我在那邊的有工作，我是古晉的有的工作，我的很多的朋友，你不要擔心的我。如果你的頭手manager這個對過我是不好的哦。對個我的不好啊，我是不想做了。如果我回的古晉是什麼的工作，我都有，我的很多朋友，沒關係，給你們最好給你們好賺。好，我的明天的再想，你給我的2天的沒問題。啊，如果我是想了2天，想了2天我是好了，我是沒有想不到我的回了。我回的印尼啦，已經年都到了。是啊，那你就沒有補薪了。我看那個，做些東西相對會拗到，麼个世界个咯，係無啦？工人都工人會拗，係無啦？Tapi你學細細先，講係打係打。真真哦，該隻犯人該上班个本人啊，佢用石刀撩𠊎啊，𠊎無走去啊。該講你哦，用刀撩𠊎啊，隻破刀啊，該佢上來斬𠊎頭那，𠊎劍上去斬誒。結果該破刀佢醒啊咧，醒啊，𠊎劍無該破刀，𠊎就理分佢看，𠊎就理，𠊎講咧，你看啊，理佢啊，𠊎就理𠊎自家，𠊎講啊，𠊎就理分佢看。該切豬肉个刀，𠊎問你夠利嗎？𠊎一條心會割忒忒个。夠利下去，毋敢再試到𠊎啊！Gara-gara，乜gara-gara，該拉茶啊！啊？該拉茶，𠊎都吂識想落膠啊！你想愛來，𠊎想落膠。哎，人無做真正破啊，𠊎講啊。𠊎人了最冷厲个人啊，一滴拉茶个都會想个人啊，𠊎無講想落膠啊，所以無，𠊎想落18桶啊。真像你講，𠊎想落膠，你想害𠊎嘛？𠊎講，哇，叫你恁作惡啊！佢講，佢想用啊刀來撩𠊎啊。呀媽，該刀橋个百里，該都想會跳个人啊，毋會講人家叫破刀。真正个小厲害。該刀橋个百里嗎？啊？該Andy Mulyono个橋啊，用該鐵釘用尖尖个，人還都很想去跳啊，想去岩啊。啊？Apalagi你用个破刀切豬肉，還想要嚇𠊎，𠊎吂落，𠊎吂後邊你看上去顯哦。做人忙。自家了無，sama-sama食工个，無去分人。毋做得。食工就食工，自家个工，自家食頭家个工。無驚人講，哦，佢會做頭手。佢會分頭家想要做頭手，或者个老是強，自家替佢歡喜，吵个完。你啊，𠊎會做電視，𠊎會做頭家頭手，你啊，頭家會換過頭手。𠊎替佢歡喜，驚怕佢換過頭手，驚怕佢會反開，開个一間呢，有个一隻頭手个處理，該哪樣？到尾想啊，你人个老是無會想。你講𠊎做頭手个，做个，望人家一杯搶走个，認真个。認真。啊，頭家問𠊎用恁呢做个。𠊎講到𠊎毋會做，但𠊎懶得了啊。Sekarang terjadi masalah kayak gini, lain kali masalahnya lebih parah,𠊎講。Lebih baik𠊎mundur daripada𠊎emosi.Tapi Malaysia𠊎毋敢哦。Malaysia个𠊎會分人打个，𠊎等佢死哦。Tapi𠊎毋敢回手啊。Tapi係印尼時𠊎分人打時最無𠊎手𠊎會飛下來啊。𠊎無怕怕分人死啊，kawan。你看馬來西亞這個忙，這個過人个地方無恁樣危險。Santo Agung有笑無？哎，Felicia，Felicia，hello。Santo Agung有無笑啊？Santo Agung。你寫落YouTube來了，你無聯繫啊？你寫落，𠊎無講壞人啊，𠊎講違法啊，udah。你話𠊎去古晉啊，𠊎也搭車，𠊎古晉都有事做了啊，佢都問𠊎做麼个事？𠊎㧯人家pasang keramik啊。Pasang keramik係會為難？啊，semen撈到來，水準打準來，个lantai打好來，水平拉平啊，有个線路看啊，上日到高，啊，毋會難做。你話𠊎下古晉𠊎都有事做啊，个工錢95箍啊。啊，95箍你啊，95箍做8個鐘啊，做8個鐘你啊，𠊎翻擔巴个1個鐘啊，百五箍啊，閒閒啊。啊，tapi𠊎毋會曬日頭，𠊎問佢會曬日頭無，毋會佢講，毋會，𠊎愛做。你話到cakap kadang-kadang memang pergi Kuching cari suha。𠊎無㧯你講啊，kalau suha愛錢jodoh itu mustahil。Ya。Kalau suha愛，kalau㧯𠊎有緣ada，愛分𠊎做老婆ada係無mustahil？該就係無天意了kawan。𠊎試著佢係有意思愛認𠊎，tapi𠊎無想啦，無想啦。Kalau kebetulan遇著就無變，著，這個毋敢講。Kalau佢用時時个遇著佢講愛𠊎，人生个東西出不出咪兩樣來咯。佢有一隻感情，分自家自家咪同情佢咯。啊，做人你也同情，佢有一個感情對自家自家就也同情咯。看个感情有多久啊？毋係三年兩年先，个同情就沒有久啊。啊，愛makan di tempat kerja kamu ya。Susi Pang，對，Susi Wang。你講愛makan tempat kerja，𠊎都會走啊。啊？好，ketemu yuk。毋使ketemu，𠊎都會轉哇。啊，akun siluman啊。Akun siluman mau你講ketemu，𠊎手做𠊎去古晉咯。你看啊，還吂轉啊，有時間來轉了嘛。OK，𠊎tutup live dulu啊。Bye bye. Terima kasih.毋係，𠊎毋係Maluku，恁樣。OK啦，𠊎結啦。OK啦，𠊎撳啦無。